Yan chak tai kono. And Chocho, look here. Hi. Say hi. Say hi to today. Superman. Pe nano ko khutü zümshi pesi. Superman. And he found a three fish. Kena. Lühi de phe bü no. Tülü da sü mo. Kükro bü zü hi. Ako hebo de bi de le. No de pisa ako hebo. Ele, chego sa de. He zü mane do. Pe, sakala sa mane. Kümüre bazü tü kha kasa de. Chenna tam he don se le ni. Thüce kükro pa ta ela. Ela kho. Ita tsüno hüta to tso. Che sa che khu she pü. 1, 2, 3, 4, Ya, ya, kata o. He's a kid. Ma, tho, khali lü sima de. He kid. He come on here. Look. Come here, come here. No, I don't know if it's this. Hem de hesam de. Go, go, jump. Sa phi tho lo kudan. Sa phi. Hi. Ka ngade. Nazi ngom da. Nazi nama ngom da. Da.